Yie oix gorngv mbuo oix gauh mengh baeqc deix taux hnangv haaix nor mbuo yiem baamh gen, bun mbuo hnangv nor mangc duqv buatc zien deix. Mbuo mingh wuov Da'yietv Yo^han Sou oc. Mbuo mingh Da'yietv Yo^han Sou wuov da'hmz zaang 19 yiemc oc. Mbuo ih hnoi mbuo ga'naaiv nyei tiux jienv oc, tiux jienv oc. Da'yietv Yo^han Sou mbuo mangc taux yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 19 yiemc oc. 19 yiemc yiem wuov 1821 wuov mingh sou oc. Ga'naaiv nor doqv 19 yiemc. 19 yiemc ninh gorngv, maiv gunv baamh gen yiem yuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Zeiz nyei fai? Mbuo yiem baamh gen naaic mbuo yiem zuqc yuang orqv daaih nyei buoz-ndiev, mbuo caux ninh mbuo yiem jienv naaiv, weic zuqc ninh mbuo zaangc dongh wuov yuang orqv buoz-ndiev wuov dauh wuov. Liuz nor, zuqc hnoi nor mbuo zaangc dongh wuov Giduc mienh zien orn-lorqc wuov dauh wuov. Liuz nor ninh mbuo maiv oix mbuo hnangv nor. Ninh mbuo maiv oix mbuo daaih liuz aeqv, zoux haaix nyungc hnangv nor? Maaih qangx baav mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc bun baamh gen nyei dongh naaiv deix mienh dorh mbuo mingh, dorh mbuo mingh ziouc nitv ninh mbuo hnangv nor. Weic naaiv Yesu buatc taux mbuo nyei maengc oix mbuo hnangv haaix nor ziux njang, oix bun mbuo hnangv haaix nor ziux njang, ziux njang yiem deix mienh, dongh yiem wuov hmuangx wuov dauh nyei buoz-ndiev gunv wuov dauh wuov. Liuz nor ninh oix bun mbuo hnangv haaix nor ziux njang oc. Mbuo hnangv nor ziux njang weic zuqc Ging-Sou ninh oix mbuo hnangv naaic nor zoux. Mbuo da'nqaang mangc aengx zuqc yiem wuov da'nyeic zaang oc. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou oc. Da'yietv Yo^han Sou aeqv, da'nyeic zaang. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang wuov 15 yiemc, da'nyeic zaang 15 yiemc, dorh mbuo siepv-siepv nyei mangc oc. Ninh gorngv, yiem wuov 1817 wuov mingh sou, da'nyeic zaang 15 yiemc ninh gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Hnangv naaic nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei oix heuc mbuo yiem baamh gen naaic, mbuo maaih leiz caux ninh mbuo yiem naaiv nyei, mv baac mbuo mv dungx hnamv baamh gen. Se gorngv mbuo hnamv baamh gen nor, mbuo mv maaih buonc taux Zaangc Diex. Weic naaiv se daaih mbuo Yesu mienh mbuo oix zuqc ganh nyungc deix. Mbuo caux jienv ninh mbuo yiem naaic mbuo zuqc ganh nyungc deix. Mbuo baaux nyei nzung ganh nyungc deix. Liuz ninh mbuo maiv oix mbuo se weic zuqc mbuo yiem baamh gen naaic, ninh oix heuc mbuo yiem naaic norm dorngx cuotv daaih oc. Yiem norm dorngx cuotv daaih mbuo dorh mbuo mangc yiem wuov Yo^han Sou oc. Yo^han Sou naaiv se Yesu paaiv heuc mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh oc. Yiem Yo^han Sou oc. Mbuo mangc wuov Yo^han Sou. Yo^han Sou 15 zaang oc, 15 zaang 17 yiemc yiem wuov, 17 yiemc aeqv, yiem wuov 1586 wuov mingh sou, 1586 wuov mingh sou se yiem wuov 17 wuov yiemc Ging-Sou nyei waac oc. 15 zaang 17 yiemc Yo^han Sou. Ninh gorngv, naaiv se yie nyei lingc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yiem jienv baamh gen orqv nyei ziangh hoc mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh naaiv, caux jienv baamh mienh yiem naaiv, meih weic zuqc meih yaac sienx, yie yaac sienx. O, gorngv taux naaiv, wuov zanc yie haiz mv nyei gorx mbuo mingh dorng baeng, ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo mingh zoux spies, mingh zorqv wuov, ninh nyei gorx mbuo naaic ninh mbuo zuqc faaux wuov ndiouh mingh baeng atv Janx nyei waac yiem wuov phone nyei line wuov daaih bun taux America nyei CIA. Liuz nor, mbuo naaiv oix zuqc guai hnangv benx, mbuo heuc caqv juoqv mienh. Naaiv nyei gorx mbuo, mbuo heuc caqv juoqv mienh. Ninh mbuo mingh caqv juoqv mangc gaax, naaiv nyei janx-saalaqv bieqc mbuo lauh deix ndongc haaix. Caaiv juoqv, caaiv juoqv, caaiv juoqv. Ninh mbuo mingh caaiv juoqv mangc hnangv naaic nor. Aeqv, mbuo cingx daaih, mbuo oix zuqc hnangv naaiv nyungc. Mbuo zuqc mingh caaiv juoqv mangc gaax. Caaiv juoqv mangc gaax, ninh mbuo nyei yiem laamz hnangv naaic nor. Aeqv, mbuo cingx daaih haih mingh ziux duqv njang diuc wuov. Mbuo zuqc mingh caaiv juoqv bieqc norm dorngx. Liuz nor mbuo cingx daaih haih bieqc duqv taux ninh mbuo nyei maengc. Aeqv, mbuo cingx daaih haih mingh ziux njang. Aeqv, mbuo cingx daaih haih mingh an nzauv, buatc ninh mbuo nyei dongh haaix norm dorngx mv horpc wuov, mbuo haih mingh an nzauv bieqc wuov. Haaix norm dorngx maiv maaih njang cingx maiv taux, mbuo cingx daaih oix zuqc mingh ziux njang wuov. Mbuo oix zuqc hoqc caaiv juoqv bieqc longc yiem naaic norm dorngx hnangv naaic. Mbuo zuqc mangc taux yiem naaiv nyungc dorngx bun mbuo haih mengh baeqc taux, se mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo mv hnamv laanh aqv, mbuo juangc jienv caaiv juoqv nyei mienh aqv, mbuo hnangv nor zoux, mbuo mv haih, mbuo aqc duqv bun mbuo oc. Mbuo mangc yiem 19 yiemc, yiem naaic zaang se 19 yiemc. Yiem 19 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen. Yie ginv meih mbuo cuotv daaih, weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. 19 yiemc. Weic zuqc mbuo zoux nyungc, weic zuqc mbuo maiv zeiz baamh gen. Aeqv, mbuo ganh nyungc, mbuo ganh nyungc mingh, mbuo baaux yaac baaux Yesu nzung. Mbuo gorngv taux baamh gen nyei jauv, mbuo gorngv dangh mbuo gorngv bieqc Tin-Hungh nyei jauv. Gorngv dangh mbuo haiz ninh mbuo gorngv daaih, baamz zuqc dongh wuov mbuo nyei maiv oix nyei dorngx. Aeqv, nor zunv hnoi nor mbuo ziouc naaic cuotv zuqc mbuo gu'nyuoz cuotv daaih hinc bun ninh mbuo buatc aqv. Gorngv, naaic Yesu mienh yie mbuo za'gengh maiv oix meih. Zien-zien naaic fih hnangv nyei dongh wuov nyungc mienh, baac mbuo ganh nyungc aqv, mbuo weic zuqc ginv daaih. Mbuo zuqc ginv daaih liuz aeqv, maiv zeiz guei baamh gen aqv. Mbuo hnangv nor, hnangv nor naaic guei hnangv nor mv zeiz guei baamh gen. Se gorngv meih mingh, mbuo mingh Laauh deic-bung nor, mbuo mingh Taiv deic-bung, Laauh deic-bung naaic baac, gorngv meih benx America citizen aqv, meih nanv jienv America passport naaic, meih mingh mv duqv mbu'ziex hnoi lo meih nzuonx aqv. Hnangv nor, mbuo naaiv sienx liuz Yesu naaiv, mbuo nanv jienv passport bieqc taux mienh nyei maengc. Mbuo nanv jienv passport mingh taux mienh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo bieqc njang mingh, dorh njang mingh ziux taux ganh dauh naaic hnangv naaic nor, mbuo bieqc taux ninh mbuo nyei maengc mingh, mbuo bieqc taux ninh mbuo gu'nyuoz mingh, liuz nor mbuo buatc taux ninh mbuo nyei cau fiem, mbuo bieqc buatc taux ninh mbuo nyei kuonx hnyouv nyei jauv, mbuo buatc taux ninh mbuo nyei naanc zingh nyei jauv, liuz nor mbuo caaiv juoqv aeqv, bieqc taux gu'nyuoz mingh aqv, mbuo cingx daaih mingh ziux bieqc dongh ninh mbuo nyei hmuangx norm dorngx. Liuz nor mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc dongh wuov ninh mbuo nyei zien oix wuov. Liuz nor mbuo cingx daaih haih mingh mbuox ninh mbuo dongh ninh mbuo caaiv zuqc nyei dorngx, mbuo mbuox ninh mbuo hnangv nor. Liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv yiem baamh gen naaiv maaih ziex diuc jauv oc, ziex diuc jauv Tin-Hungh nyei waac ninh oix mbuo hnangv naaic nor zoux. Mbuo mangc yiem wuov Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc oc. Hnangv naaic nor, se gorngv meih zuqc zoux hoic yiem baamh gen oc, weic zuqc mbuo Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo, mbuo mv zeiz baamh gen. Weic naaiv ninh mbuo daaih nzorng mbuo sienx Yesu nyei mienh zoux haaix nyungc hnangv nor, 16 zaang 33 yiemc wuov oc, 33 yiemc. Ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, ninh gorngv, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh, ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv fungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, dongh deix norm dorngx cuotv daaih. Weic zuqc Yesu hingh jiex baamh gen, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, liuz nor mbuo caux ninh juangc biopv, aengx cingx daaih hnangv naaic nor. Baamh mienh maiv oix mbuo, ninh oix heuc mbuo cuotv baamh gen daaih, oix mbuo hnangv nor cuotv. O aac, baamh gen nyei jauv maaih qangx baav. Baamh gen nyei liepc yiemx naaic baeng mbuo gauh seix jiex Tin-Hungh baeng mbuo hnangv nor. Mbuo muangx baamh gen nyei jauv gauh camv jiex dongh wuov Tin-Hungh baeng mbuo nyei waac. Yie sienx hnangv nor. Gorngv mbuo ih zanc mbuo yiem naaiv, mbuo mbuoqc naaiv, mienh zoqc mbuoqc naaiv mv baac, se gorngv mbuo yiem naaiv haiz Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix longx, weic zuqc haaix nyungc? Maaih Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei haah lingc nyei qaqv caux mbuo yiem jienv norm qangx. Liuz nor mbuo yiem naaiv mbuo haiz Tin-Hungh nyei qaqv baeng mbuo nyei hnyouv ndongc wuov longx. Mv baac yiem naaiv cuotv wuov ndau mingh aqv, aav dangh naaiv gunv zoux baamh gen baeng mbuo, aav dangh nyungc-nyungc baeng deix, nyungc baeng deix, nyungc baeng deix. Baeng jienv mingh, mv baac longx hnyouv jiex oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo norm-norm leiz-baaix naaic mbuo dorh daaih naaiv zaangh siang-youh, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix norm-norm leiz-baaix naaic, mbuo duqv siang-youh dapv ngaengv mbuo nyei ga'ndiev tangx bung bung bung, mbuo aav lamh nqaai mbuo daaih zaangh aqv. Mbuo aav lamh daaih zaangh aqv. Se gorngv mbuo bung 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 nor corc buangv nyei oc, bung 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 nor aav lamh daaih nzengc aqv. Liuz nor mbuo taux nyei nor leiz-baaix mbuo aengx daaih zaangh daaih zaangh hnangv nor. Mv gunv nor mbuo cuotv wuov ndau zuqc baamh gen baeng mbuo nyei mv baac mv gamh nziex. Mbuo zuqc Ziouv Yesu nyei njiec baamh gen, mbuo gauh mau. Weic naaiv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix dorh mbuo aengx bouc jiex bouc nyei, aengx haih ba'nqaang taux dongh wuov Tin-Hungh oix mbuo mbenc ziangx nyei mouz deic hnangv nor. Mbuo yietc zungv mau.